لمئی آ دوئی تا عالمی دے نا مناسبت اٹ پام اسٹڈی سرکل نوشکے نا پارہ غان درو نوشکی شار اٹی اسہ بین الصوبائی ءُ مشاعرہ اس اڈ تننگا۔ دا مشاعرہ ٹی بلوچستان نا جتا جتا شہر اور علاقہ تیان براہوئی ادیب، شاعر و دانشور آک ساڑی مسر۔ مشاعرہ نا صدارت ءِ بلوچستان یونیورسٹی براہوئی ڈیپارٹمنٹ نا چیئرمین ڈاکٹر منظور احمد بلوچ کرے۔ ہندا موقع غا براہوئی شاعر آک تینا زیبدار آ شاعری ءِ پیش کریر۔ کنٹ مس اینو نا ابرو تا کمان، توفک و بمب ئنا بس دور و زمان۔ دافتا زمبار پنانے خفتیٹ کنا، بمبر ئنا توارے اینو دلربا۔ دافتا زمبار پنانے خفتیٹ کنا، بمبر ئنا توارے اینو دلربا، داسہ تو وڑ پرورک نے شعر آک کنا۔ دافتا زمبار پنانے خفتیٹ کنا، بمبر ئنا توارے اینو دلربا، داسہ تو وڑ پرورک نے شعر آک کنا۔ مسنو نیمہ نیتون مہر آک کنا۔ زلف و رخسار نا ای صفت کپرہ، شعر نا حسن نا زی ای پاپرہ، شاعری داسہ نے آن بغیر ہم مریک۔ اسہ پین جھٹکہ اس دیوال ءِ تروئی ءِ ننے۔ اسہ پین جھٹکہ اس دیوال ءِ تروئی ءِ ننے۔ آخری ہکل ءِ ہم سیال ءِ تروئی ءِ۔ شعر نا گڑاس بند ءِ۔ عمر اسے نا پنداکو سو تڑوک آ گوریچ ءِ۔ عمر اسے نا پنداکو سو تڑوک آ گوریچ ءِ۔ باسن انگا جوزاکو سو تڑوک آ گوریچ ءِ۔ عمر اسے نا پنداکو سو تڑوک آ گوریچ ءِ۔ باسن انگا جوزاکو سو تڑوک آ گوریچ ءِ۔ بے نپاد بے ہنکین سہب اسے نا پولکار ان۔ بے نپاد بے ہنکین سہب اسے نا پولکار ان، چلتنی آ کاٹم تا بیرفوک آ دستار ان۔ کنا خن تے خراب پاروکا، کنا خن تے خراب پاروکا، بے تغی چاوہ خنتنے یارا۔ کنا چپی نا صرف وجہ دادے، کنا چپی نا صرف وجہ دادے، بریک استا کنا ہمے یارک۔ کنے تولف پبو محفل تیٹی، کنے تولف پبو محفل تیٹی، ہلوٹ اونا نواب پنے یارک۔ اللہ امان ایتے۔ است پننگ ءِ ہیل کر داسہ۔ درد سگنگ ءِ ہیل کر داسہ۔ است پننگ ءِ ہیل کر داسہ۔ بیرہ تڈوک ٹوک ارے داڑے۔ بیرہ تڈوک ٹوک ارے داڑے۔ تینا تمنگ ءِ ہیل کر داسہ۔ پروگرام نا آخر ٹی محفل نا صدر ڈاکٹر منظور احمد بلوچ تینا خیال آتا درشانی ءِ دا وڑ اٹ کرے۔ خالصتاً ادب نا زی آ ہیت، لیکن ویل دادے کہ اگر نی تینا سوسائٹی ءِ، تینا قوم ءِ، راج ءِ بچفنگ خواسہ، تو نے تینا راج ءِ پولیٹیکل کروئی مریک، نے تینا ہر چنا ءِ پولیٹیکل کروئی مریک۔ انتئے کہ قوم آتا زی آ تکلیف آک مریر یا قوم آتا ویل آک مریر، داڑے آسان انگا علاج، دارو یا درمان دادے دی ایجوکیشن۔ ای سمجھیوہ کہ قوم نا حالت ءِ بدل کیک پالیٹکس، ہرادے نن بھاز شیف خلینہ۔ اسہ قوم اسے برباد کروئی ءِ تو اونا پالیٹکس ءِ برباد مریک۔ ولدا ہیت دادے کہ پالیٹکس، ادب، کلچر تون ہم تعلق داری۔ کلچر بھاز بھلو، اگر او ایلو وخت بھاز بھلو تعریف اس ایتے اور اونا بھاز گڑاتے پہلو تے تبصرہ، لیکن کلچر دروشم یا دوئی زبان ءِ۔ اور زبان نا قومی پہچان ءِ۔ لیکن ہراڑے دا خوف ودی مرے، دا خلیس ودی مرے کہ کنا زبان ایسر مننگ اٹی ءِ، خلاص مننگ اٹی ءِ، تو دا پورا انسانیت کن اسہ بھاز بھلو گڑتی نا ہیت اسے۔ نن چارمکن ویل آتا نیام اٹ دا ویل تو اوار سلوک ان کہ انت براہوئی زبان بچو، بچپرو یا میوزیم اسے نا زبان۔ ای دادے پاپرہ۔ ای دادے پاپرہ کہ زبان ءِ بچفنگ نا غٹ آن بھلا ذمہ دار ارے شاعر یعنی اسلوب، لیکن راج انا ایلو بشخ آتا نسبت اٹ داخہ ننے آ زیات ذمہ واری ارے کہ نن عمل تینا زبان ءِ بچفن۔